Nga'ay ho salikaka mapolong, ci Aso Kaynga kako. Nga'ay ho salikaka mapolong, ci Halocang kako. Halocang, asa ni licayen ako kiso yo, paca'ofen iso kako haw. Hay, mafana' to kako. Sa'asik. Sa'asik. Tasalamaan. Tasalamaan. Mali. Mali. Impic. Impic. Aca. Cecayay ko sa'asik. Cecayay ko sa'asik. Hay. Toloay ko tasalamaan. Toloay ko tasalamaan. Limaay ko mali. Limaay ko mali. Pitoay ko impic. Pitoay ko impic. Aca. Pinaay koni? Cecay a sa'asik koni. Halocang, pinaay koni? Toloay a tasalamaan koni. Halocang, ini i, pinaay koni? Limaay a mali koni. Ini i, pinaay? Pitoay a impic koni. Aca, kiso to, licayen kako. Pinaay koni? Cecayay a sa'asik koni. Pinaay koni? Toloay a tasalamaan koni. Pinaay koni? Limaay a mali koni. Pinaay koni? Pitoay a impic koni. 嗨，亲爱的好朋友，这简单的对话呢，是我们在日常生活当中常用到的句子。 我们用这样的句子呢，跟孩子一起互动，让我们一起在家里说族语哦。MisanoPangcah to kita.